Mālō e laumālie ʻa houʻeiki pea mālō e lelei ʻa e Tonga kotoa. Tuku ke u fakatapu ki he ʻOtua Mafimafi ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu atu ki he ongo faifekau pea mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Pea ʻoku kole ke ʻoatu e fakatapu ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Kae talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa, ʻatā pea mo ʻoku ʻi ai e faingamālie ko eni ke u fakafofongaʻi atu ʻa e ongo faifekau, ʻa e talitali lelei, talitali fiefia kiate koe ʻoku ke meʻa mai ki he polokalama talafungani ʻo e Kosipeli, ʻa ia ʻoku fakahoko atu mei he Siasi ʻAhofitu, ʻa e polokalama Ako Folofola ʻi he uike kotoa pē. ʻOku muʻa pē ke tau hoko atu, tuku pē muʻa e faingamālie ko eni ki he faifekau Pelikani ʻEsau, ke ne fai mai ha lotu ke kamata ʻaki e akoʻanga ni. Mau hanga atu kiate koe, Tamai Hēvani, ʻi he loto houngaʻia moʻoni mo e loto fakafetaʻi. Mau lotu pē ke fakatotoka ia ʻe he ʻAfiona ʻi honau loto, pea ke pehē ni ʻemau kumunia ko e mataʻikoloa, ke pātoloaki homau laumālie, pea mau teuteu ai ke mau mateuteu ange ki hoʻo foki mai. Fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, fakaʻā homau mata ke mau ʻā ʻo ʻilo ʻoku tau feohi pea mo koe he platform ni. Kapau ʻe pehē te mau fiemālie kotoa ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō faifekau, ʻa e lotu ke kamata ʻaki ʻa e Ako Folofola ʻo e uike ni. Ko ʻetau aʻu mai foki ki he lēsoni 11 ʻi he uike ni. Ko e ʻulu ko ia ʻetau lēsoni ki he uike ni ʻoku pehē, ko e fakaholomui mo e fakalaloa, pe ko e apostasy and intercession. Ko e veesi tefito ko ia ki he akoʻanga uike ni, toʻo pē mei he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 32, pea mo e veesi 31 ki he 32, te u hanga pē ʻo lau atu. Pea ʻoku ne fakalea, 31 ki he tolu. Pea naʻe toe ʻalu ʻa Mōsese kia Sihova ʻo ne pehē, ʻOiauē, kuo fai ʻa e angahala lahi ʻe he kakai ni, pea kuo ngaohi honau ngaahi ʻotua koula. Ka ko eni, kapau ʻe lelei te ke fakamolemole ʻenau angahala, pea kapau ʻe ʻikai, ʻoku ou kole kiate koe, tāmateʻi au mei hoʻo tohi, ʻa ia kuo ke tohi. Te mau toki talanoa ʻo fakaloloto atu ʻamui ange ki he fakakaukau ko eni pea mei he veesi tefito. Ka ko e fehuʻi ʻoku ʻomai ke talateu ko ē ʻo e akoʻanga uike ni, ko e hā e faʻahinga meʻa naʻa ne hanga ʻo taki e fānau ʻa ʻIsileli ki he fuʻu angahala lahi ko eni? Pe ko e hā e meʻa naʻa ne hanga ʻo tataki ʻa ʻĒlone ke tukulolo ki he taimi ko ē naʻe pressure ai he kakai, he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Mōsese? Meʻa ni naʻe ʻikai ke sai hono tataki kinautolu ʻe ʻĒlone he taimi naʻe ʻikai ke ʻi ai ʻa Mōsese. Pea ko e hā leva e lēsoni te tau ako pea mei he fakakaukau ko eni ʻoku fakamamafa ai e ako ʻo e uike ni? Pea ke ʻoua naʻa tau fou ʻi he fehālaaki tatau. Ko ia te mau toki, ongo faifekau, pea te mau toki talatalanoa atu mo fakaloloto ʻi he kaveinga ni, ʻa ia ʻoku fakatefito ʻi he akoʻanga uike ni, ʻi he ʻEkisotosi vahe 32, ke kātaki ʻo meʻa ki hoʻo folofola ʻe fakatefito mei he ako uike ni. Ka te tau kamata muʻa, ongo faifekau, tau mai ki he ʻaho Sunday, ʻoku pehē, ko e taki naʻe ʻikai ke lelei. Faifekau Fine, kātaki, ko e hā nai e ʻuhinga naʻe tō ai ʻa ʻĒlone ʻi heʻene tataki, ʻi heʻene taki e fānau ʻa ʻIsileli pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai? Tohi ʻa ʻEkisotosi vahe 32 ʻoku tefito ai ʻa e ako ʻo e uike ni. ʻA e ʻuhinga naʻe tō ai ʻa ʻĒlone ʻi heʻene taki e fānau ʻa ʻIsileli pea mo e lēsoni ke tau ako mei ai. Ko ʻĒlone naʻa tau ʻilo foki ʻa e, ko e ui ʻeni ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻāmio ʻa Mōsese he ui naʻe fai. Pea naʻe ui ʻe he ʻOtua pea mo ʻĒlone. Pea naʻe ʻikai ko Mōsese pē naʻe folofola ki ai e ʻOtua. Kamataʻanga mai, tohi ʻa ʻEkisotosi, naʻe folofola pē ʻa e ʻOtua ia kia ʻĒlone ke ʻalu ʻo fakafetaulaki kia Mōsese. Pea ʻi he ngaahi feohi ko eni ʻa e ʻOtua pea mo ʻĒlone, naʻe vakai ʻa ʻĒlone ki he ngaahi mana kotoa pē, ʻi he ngaahi malaʻia naʻe tō ʻi ʻIsipite. Ka ko e taimi ko eni, talamai ko e ʻaho eni ʻe fānoa, nofo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo nau fakaongoongo kia Mōsese. Nofo e fānau ʻa ʻIsileli ʻo nau fakaongoongo kia Mōsese. ʻA Mōsese ia. ʻOtua, pea ʻi ai mo e fekau ʻe 10 naʻe foaki. Pea ko ʻenau talamai ʻi he veesi, vahe 32 veesi ʻuluaki, pea mo e ua, pea ʻi he mamata ʻa e kakai kuo tuai ʻa e ʻalu hifo ʻa Mōsese mei he moʻunga, naʻe fakataha ʻa e kakai kia ʻĒlone, ʻo nau pehē kiate ia, Tuʻu hake, ʻo ngaohi hotau ngaahi ʻotua, ʻa ia ʻe ʻalu muʻomuʻa ʻiate kitautolu, he koeʻuhi ko Mōsese ni, ko e tangata naʻe ʻomi ʻa kitautolu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻoku ʻikai te tau ʻilo pe kuo ʻi fē ia. Ko e haʻu ko eni ʻa e kakai ʻo talaange ko ē kia ʻĒlone, Ko Mōsese ʻoku fuʻu fuoloa, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ʻoku ʻi fē, ka ke tuʻu hake koe, ʻo ngaohi hatau ʻotua, ke taki muʻa ʻiate kitautolu. Ko e vaivai ko eni ʻa Mōsese, ʻa ʻĒlone ʻi heʻene tuʻunga fakataki. Naʻe haʻu pē kakai ia ʻo talaange meʻa ko ē ke fai. Talamai naʻe ʻikai ke ʻasi ha fakafepaki ʻa ʻĒlone ki he meʻa naʻe ʻomi ʻe he kakai. Talamai ko e taimi pē ko ē naʻe ʻomi e kakai ʻo talaange kia ʻĒlone, Tuʻu hake pea ngaohi ʻa e ʻotua. Ko e fekau pē ʻa ʻĒlone naʻe talaange, Mou ʻomi e koula kotoa pē. Mo tuhi e koula mei homou ngaahi uaifi, homou fānau, ʻo ʻomai ia kiate au. Pea ko e taimi ko ē naʻe ʻomai ai ia ʻa e koula ko eni, naʻe hanga leva ʻe ʻĒlone ʻo haka ia pea ne fakafuo, ʻo ngaohi ʻaki ʻa e pulu koula. Pea ko ʻene ʻosi pē, kuo haʻu e kakai ʻo fakahā, Ko e ʻOtua eni ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻa ne ʻomi kitautolu pea mei he fonua ko ʻIsipite. Taimi ko ē naʻe mamata ki ai ʻa ʻĒlone, pea ne hanga leva ʻo fokotuʻu e ʻesi feilaulau. Pea ne talaange leva ʻe ʻĒlone, ʻE fai e kātoanga kia Sihova ʻi he ʻapongipongi. Pea ko e meʻa ia naʻe hoko. Tau ako mei he talanoa ko eni pea tau ʻilo ko e vaivaiʻanga eni ʻo ʻĒlone. Ngalo, vave e ngalo ʻa e ngaahi meʻa ʻa e ʻOtua ia naʻe fai maʻanautolu. Pea kau fakataha pē ʻa ʻĒlone pea mo e fānau ʻIsileli he taimi naʻe, ʻi he vahe ʻe 20 naʻe ʻoange ai ʻa e fekau ʻa e ʻOtua. Ne kau fakataha e kakai ʻo talaange, Ko e meʻa kotoa pē talamai ʻe Sihova, te mau fai ia. ʻA ia ko ē naʻe kau he ngaahi meʻa ko eni, ʻoua naʻa ngaohi ha meʻa fakatātā. Ka ko e haʻu ko ē ʻa e kakai ʻo fakafanongo ko ē ki ai ʻa ʻĒlone, naʻa ne ngaohi leva ia e meʻa fakatātā, pea hū ki ai ʻa e kakai, pea naʻe hanga ʻe, ʻa ia ko e taha eni e ngaahi palopalema naʻe ʻi ai ʻa ʻĒlone, naʻe fakafanongo ia ki he kakai, ʻikai ke fakafanongo ia kia Sihova. Pea ngalo ia ʻiate ia ʻa e ngaahi lelei naʻe fai ʻe Sihova, pea ko Sihova naʻa ne ʻomi kinautolu mei he pōpula. Kuo tala eni ia ko e pulu koula ko ē naʻa ne ʻomi kinautolu mei he pōpula, pea mei ʻIsipite. Pea ʻosi ko ia pea ne langa leva e ʻesi feilaulau. Pea ne talaange leva ki he kakai, ʻE fai e kātoanga ia kia Sihova ʻapongipongi. ʻA ia ne ngāueʻaki ʻa e lea ko eni ʻi he folofola, ʻa e Elohim. ʻA ia ne hanga pē ʻo mix ʻa e loi pea mo e moʻoni. Talaange ke ʻomai ʻa e, ke nau ō mo lotu ki he pulu koula ko eni. Pea ne hanga pē ʻo ʻai ko e ʻOtua ia ʻo kinautolu, naʻa ne ʻomi kinautolu pea mei he pōpula ʻIsipite. Pea ʻoku ou tui ko e akoʻanga te tau ako mei heni, ʻoua te tau fakafanongo ki he kakai, tau fakafanongo kia Sihova. Ko e taimi lahi ʻi he tau nofo he fonongaʻanga ko eni mo e ngaahi siasi ʻoku tau kau ki ai. Ko e ʻai pē ha taha ia ʻoku lahi ʻene fakapaʻanga e siasi, ʻoku tau fakafanongo tautolu ki ai kae tuku ʻa Sihova ia. Pea ʻoku ou tui ʻoku mahuʻinga ia kiate kitautolu, ʻoku fiemaʻu ke tau manatu maʻu pē ki he tataki ʻa Sihova kiate kitautolu. Pea tau fakafanongo ki ai. Naʻe tonu pē ke hā he lēsoni, haʻu e kakai pea talaange ʻe ʻĒlone, Mou ō kau kiʻi fetuʻutaki kia Sihova. ʻIkai, ko e haʻu pē ʻa e kakai, ko e fakakaukau pē ʻa ʻĒlone, ko e sio atu ki he koula ke toʻo mai, ke ngaohi ʻaki ʻa e pulu koula. Pea ʻoku ou tui ʻoku tau ako mei ai. ʻi he fononga ʻoku tau fai, ʻoku fiemaʻu pē ke tau fakafanongo kia Sihova. ʻOua te tau fakafanongo ki he kakai, he ko e folofola ʻa e ʻOtua ko ia ia ʻoku mahuʻinga taha ke tataki kitautolu he fononga ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou tui ko e lēsoni ia ke tau ako mei ai, tau fakafanongo kia Sihova. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa ʻoku haʻu kiate kitautolu, tau talanoa kia Sihova, ke ne hanga ʻo ʻomi ʻa e poto mo e ʻilo kiate kitautolu ke fai ʻaki ʻa e fakakaukau ʻi he tautefito ki he ngāue taki ko ē naʻe fakahoko ʻe ʻĒlone ki he kakai ʻa e ʻEiki. ʻE Faifekau Pelikani ʻEsau, talanoa mai ange ki he fakatonuhiaʻi ʻe ʻĒlone ʻa ʻene ngāue pango naʻe fai, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau hono kinikini mai fakakaukau ʻo e ʻuluaki ʻaho ʻi he taki naʻe ʻikai lelei. Pea ko e ʻosi fakamatala mai ko ia ʻo fekauʻaki pea mo e meʻa naʻe fai ʻe ʻĒlone. Ka ko e tali ko ē ki he fehuʻi ia ko eni ʻoku fakakaukau pē. He mahalo ʻoku tau afungia tatau kātoa pē tautolu ia ʻi heʻetau feinga ke fakatonuhiaʻi ha faʻahinga fai tuʻutuʻuni ʻoku tau fai, tautefito kia tautolu ko ē kau tākiekina. Pau te tau ʻalu hifo he vahe 32. Ko ʻetau aʻu ko ē, manatuʻi naʻe ʻosi pē hono lau mai he Faifekau ʻanenai ko ē ʻa e vahe, ʻa e veesi 2, vahe 32. Ko e folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, ʻalu hifo ki lalo ke vave. He ko e kakai, kuo nau ngaohi maʻanautolu ʻa e pulu mui koula ke nau fetongi au. So ko e taimi ko ē naʻe aʻu hifo kia Mōsese ko ē mo ʻĒlone ko ē ki, ʻa Mōsese mo Sōsiua. Ko Sōsiua naʻa ne ʻofongi ko ē kia Mōsese. ʻOfongi ʻe Sōsiua kia Mōsese e longoaʻa. Talaange ʻe Mōsese, ko e longoaʻa ko ē ʻikai ko e longoaʻa tau. Longoaʻa ko ē ʻikai ko e longoaʻa ikuna, pe ko e fakavaivai. Ko e hiva. Pea fakatokangaʻi ʻe Mōsese ʻa e pulu mui. Haʻaki ʻe Mōsese e mongo maka halafai. Fakafetaulaki leva ʻa ʻĒlone. Pea ko e fehuʻi naʻe fai ʻe Mōsese kia ʻĒlone. ʻA ia ʻoku haʻu ai e tali ko ē, ko e hā ʻene fakatonuhia. He ko e meʻa naʻe talaange ʻe Mōsese kia ʻĒlone. Ko e hā kuo ke fai ke angahala ai ʻa hoku kakai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku totonu ke tau tokanga tautolu ki he ngāue ʻoku tau fai kau tākiekina. Ke ʻoua naʻa tau fakangofua ha faʻahinga meʻa ke angahala ai ʻa kinautolu muimui ʻia tautolu. Naʻe lave Faifekau ʻanenai ke pehē ʻe ʻĒlone, ko e ʻOtua, ʻa e pulu, naʻa ne ʻomi ʻa kitautolu, naʻa ne ʻomi ʻa kimoutolu mei ʻIsipite. So ko e ngalo vave ko ia. Ka koeʻuhi kuo ne fakatokangaʻi e fehālaaki, ko e taimi lahi ʻoku tau fai ha faʻahinga meʻa pea tau aʻu pē ʻo ngusia, pea ʻoku tau hanga leva ʻo kumi ha faʻahinga meʻa ke fakatonuhiaʻi. Fakatonuhiaʻi leva ʻe ʻĒlone, pea pehē leva ʻe ʻĒlone. Pea pehē ange ʻe ʻĒlone, veesi 22. Ke ʻoua naʻa tupu ʻo vela lahi ʻa e ʻita ʻa hoku ʻEiki. ʻOku ke ʻiloʻi ʻa e kakai, ʻoku pau pē honau loto ki he kovi. He naʻa nau pehē mai kiate au, ngaohi haʻatau ngaahi ʻotua. ʻA ia naʻe muʻomuʻa ʻiate kitautolu, he koeʻuhi ko e Mōsese ni, ko e tangata naʻa ne ʻomi ʻa kitautolu mei he fonua ko ʻIsipite, ʻoku ʻikai te tau ʻiloa pe ʻoku ʻi fē. Sai ʻuluaki ʻene kalofanga, ʻuluaki ko e kakai. Ka ke loto ʻa ʻĒlone ko ʻĒlone, talaange ʻe ʻĒlone. Ko e kakai, ʻoku ke ʻosi ʻiloʻi pē koe nautolu, ko e pau pē honau loto ki he kovi ʻoku nau kovi nautolu ia. Ua, ko koe. Naʻa ke ʻi fē. Tala mai kakai ko ē ke nau ʻilo nautolu pe ʻoku ke ʻi fē. Pea ʻe fakafoki ʻetau tokanga mo ʻetau manatu ki he ʻuluaki angahala ko ē naʻe fetaulaki ko ē mo ʻIvi mo ʻĀtama ko ē naʻa kai ko ē fua e ngoue. Ko e ʻeke ko ē kia ʻĀtama, talaange ʻe ʻĀtama, ko e fefine, ʻa ia naʻa ke ngaohi maʻaku. Talaange ʻe he fefine, ko e ngata. Feinga kalofanga ʻĒlone ki he ngaahi meʻa takatakai. Ko e lēsoni ʻoku totonu ke tau ako ko ē mei ai. ʻOku totonu ke tau mahuʻingaʻia, ke ʻoua naʻa faifai ange kuo hanga ha faʻahinga meʻa ʻo fakapūlouʻi e moʻoni naʻe ngaohi ʻaki ʻe he ʻOtua kitautolu he fononga. Ko e taha e meʻa ʻoku ou tokanga lahi ki ai he foʻi konga ko eni. Ko e feinga ʻa ʻĒlone ke fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻaki e meʻa naʻe fakatupu pē ʻe he tangata, ʻikai ke fakatupu ʻe he ʻOtua. Totonu ke tau mahuʻingaʻia ai. Kalofanga, ko e taha kehe pē, ʻikai pē ko kita ia. Tukuakiʻi pē taha ko e kakai, ko Mōsese. Pea ʻoku tau afungia kotoa ai. ʻOku fakatauange ʻe hoko e fakakaukau ia ko ia, ko ha akonekina kiate kitautolu ke tau nofo maʻu pē ʻi he moʻoni ko ē ʻoku ʻave kitautolu ki ai ʻe he ʻOtua. ʻAho Mōnite. Ko e kaveinga ʻo e ʻaho Mōnite, ʻEletā, ʻOtua tamapua mo e kovi. Talanoa mai angē ki he ʻOtua naʻa nau lotu ki ai, pea mo e fekau naʻa nau maumauʻi, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō Lavingoa. Mālō ʻaupito hoʻomo kamataʻi mai e talanoa ko ē uike ni pea mei he veesi ʻuluaki vahe 32. ʻA ia ʻoku fakatefito ʻoku hoko atu ko eni he veesi 6. Pea hangē ko e meʻa ko ē naʻe fakatalanoa ki ai e faifekau, ʻa hono ngāue ko ē ʻa ʻElone, naʻa ne pehē pē he veesi 5, ʻe fai ʻa e kātoanga kia Sihova ʻapongipongi. ʻA ia hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e faifekau, naʻa ne ngāueʻaki e huafa ʻo Sihova ʻElohimi ke fakahingoa ki ai e pulu ko eni ko ē naʻe fai ki ai ʻenau lotu. Kapau naʻa mou manatuʻi e taimi ko ē kimuʻa ke nau ōmai ke nau mavahe mei ʻIsipite, naʻa nau fakaʻatā ke nau ōmai pea mo e koloa koula mo e siliva. Pea naʻe ʻuhinga ia ke fai ki ai e ngāue ʻaonga kiate kinautolu, maʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ka ko eni ia kuo nau ngāue halaʻaki ʻa e fakakaukau ko eni e ngaahi koula mo e siliva, hangē naʻe talanoa ki ai e faifekau hono fekau ʻa ʻElone ke ōmai ke hakaʻaki ʻo faʻo ʻaki ʻa e pulu koula. Sai, naʻe ʻi ai ʻa e pulu, ʻa ia ko e fakapālangi ko e bull god mo e cow god, ē? ʻA ia ko e bull god ko e ʻuhinga ko e pulu tangata, naʻe ui ia ko ʻApisi, ʻi ʻIsipite eni ia. Pea naʻe ʻi ai pea mo e pulu fefine naʻe ui ia ko Hātoa, ē? ʻA ia naʻe toe foki ʻenau manatu ʻanautolu ia ki ʻIsipite, ki he ngaahi pulu naʻe fai ki ai e lotu ʻi he taimi naʻa nau nofo pōpula ai. Toki ʻosi pē eni hono foaki e fekau ʻe 10, pea naʻe kiʻi lave mai ki ai e faifekau ʻi he ongo foʻi fekau ʻuluaki pea mo e ua ʻo e fekau ʻe 10. ʻA eni ia kuo nau hanga pē nautolu ʻo maumauʻi. Toki ʻosi pē eni hono ʻomai e fekau ʻe 10. ʻUluaki, ʻoua naʻa ke maʻu mo au ha ʻotua kehe. Pea ko hono ua, ʻoua naʻa ke ngaohi kiate koe ha fakatātā. ʻUluaki eni mo e ua e fekau kuo nau hanga nautolu ʻo maumauʻi. Ko e ʻoku talanoa fakaPaula ki he meʻa ko eni pea ʻoku tau afuhia ki ai. ʻA e meʻa ko ē ʻoku totonu ke ʻoua te tau fai, ko ia ʻoku tau hanga tautolu ʻo fai. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ko ē ke tau hanga ʻo fai, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fai. Ka ko e ʻuhinga ia ko e tēvolo pe ko e Sētane ʻoku nofo ʻi heʻetau moʻui. Sai, hanga leva ʻe he lotu tamapua ʻo taki nautolu ke motuhia honau vā mo e ʻOtua moʻui. Pea ko e meʻa ko ē ʻe hoko ʻi he fakakaukau ko eni, ʻi he motuhia e vā ko eni pe ko ʻenau talangataʻa, kuo pau pē ke tauteaʻi kinautolu ia. He ʻoku ʻikai ke nau toe lotu nautolu ki he ʻOtua naʻa ne fai e fakatupu, ʻa e creator. Nau lotu nautolu ki he meʻa pē naʻa nau hanga pē nautolu ʻo faʻu pe meʻa pē naʻa nau ngaohi. Hanga ʻe nautolu ʻo fakasiʻisiʻi e ʻOtua lahi ko eni, ʻOtua moʻui ko Sihova, ʻo fakasiʻisiʻi ʻo ʻomai pē ʻo fakatatau ke hangē ha kiʻi pulu. Tala mai e tohi ko ē ʻa Saame 115 veesi 4 mo e 8. Kuo nau ngaohi e ʻotua tamapua ko e siliva mo e koula, ko e ngāue ʻa e nima ʻo e tangata. Tala mai ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ngutu, ʻoku ʻikai te nau lea, ʻoku ʻikai te nau maʻu e mata ke nau mamata, ʻoku ʻikai ʻi ai ha telinga ke nau ongoʻi ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hanau ihu ke nau nanamu. ʻOku nau maʻu e nima, ʻoku ʻikai te nau ala ki ha meʻa, ʻoku ʻi ai honau vaʻe, ka ʻoku ʻikai te nau ʻaʻeva, pea ʻoku ʻikai te nau lea ʻaki honau kia. Ko kinautolu ʻoku ngaohi ʻaki kinautolu, ʻoku nau tatau mo kinautolu pea ʻoku pehē ʻe kinautolu kotoa pē ʻoku falala ki ai. ʻA ia ko ʻetau sio ko ē ki he meʻa ko ē naʻe fai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻalu fakaholomui leva e fakatupu ia. Naʻe ngaohi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kitautolu ʻi he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. Ko eni ia kuo nau hanga nautolu ʻo ngaohi e ʻOtua, ʻikai ʻi honau ʻīmisi, ka ʻi he ʻīmisi ia ʻo e monumanu, hūfanga he fakatapu. Pea ko e ʻOtua eni kuo nau fili ke nau tauhi ki ai. Tala mai leva ʻe ʻAisea vahe 31 pea mo e veesi 7. Ko e angahala eni kia Sihova, ʻa e tauhi tamapua, ko e angahala. Pea ko hono toe ʻomai ke mahino ange, ko e maumauʻi e fono ʻa e ʻOtua, ko e angahala ia. Te u toki talanoa fakaloloto ʻi he ʻaho Tūsite ki he ʻuhinga ʻo e fakakaukau ko eni, ko e hā e ʻaitoli, pe ko e hā e lotu tamapua. Ka ko e lēsoni pē ʻoku toʻo mai pea mei he konga ko eni ke tali e fehuʻi. ʻE hanga ʻe he lotu tamapua ʻo tataki kita ke te mavahe pea mei he ʻOtua moʻui. Pea ʻi ha taimi, ko e hā ʻa e meʻa ʻoku te hanga fokotuʻu ko e ʻaitoli pe ko e meʻa ke fetongi ʻaki ʻOtua, te te hanga leva ʻe kita ʻo fakafehoanaki ʻa e meʻa mate ko ia pea mo e ʻOtua moʻui ko ē ʻoku totonu ke tau tauhi ki ai. ʻOku loto pē Faifekau Fini ke ke hoko atu ʻa e talanoa. Ke ke talanoa mai ange ki he lave ʻa e ʻaposetolo ko Paula. Felāveʻi pea mo e lotu tamapua, pea mo e lēsoni ʻoku lava ke tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, Neleta. Ko e lave ko ē ʻa Paula fekauʻaki pea mo e lotu tamapua. Ko e lave ʻa Paula, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Loma vahe ʻuluaki, veesi 22 ki he 27. ʻA ia naʻe kamata ʻaki he kakai e polepole ʻaki ʻa e meʻa ko eni ʻa honau poto. Pea ko e polepole ʻaki ko eni honau poto naʻe kamata leva ke nau hanga nautolu ʻo fetongi ʻOtua ʻaki ʻa e ngaahi ʻotua loi, ʻa ia ko e fakatātā ʻo e tangata, ko e fakatātā ʻo e manupuna, ko e monumanu vaʻe fā pea mo e ngaahi monumanu totolo. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hanga ai ʻo fetongi ʻa e ʻOtua, ʻo nau hū kinautolu ia ki he meʻa naʻe fakatupu ʻe he ʻOtua, ʻa e monumanu, ʻa e ngaahi fakatātā ʻo e ngaahi ʻīmisi kehekehe. Tala mai naʻe fakatukutukuakiʻi ai pē kinautolu ʻe he ʻOtua he ngaahi holi kovi. Pea ʻi he veesi 25 ʻoku tala mai ko e meʻa ʻi heʻenau fetongi ʻa e ʻOtua moʻoni ʻaki ʻa e loi, pea naʻe lahi hake ʻenau hū mo e tauhi ki he meʻa kuo ngaohi, kae siʻaki ʻa e tupuʻanga ʻa ia ʻoku monūʻia ai ʻa e tangata. ʻA ia ko ʻenau hū nautolu ki he ngaahi ʻotua loi kae liʻaki ʻa e ʻOtua ʻoku totonu ke monūʻia ai ʻa e tangata, naʻe hoko mai leva e ngaahi palopalema kehekehe ʻi he moʻui. Pea ʻoku ʻi ai e talanoa mavahe ʻi he tohi ʻa Loma, he tohi ko eni ʻa Paula, fekauʻaki mo e kakai fefine. Naʻe puputuʻu ʻenau fakakaukau, ʻa ia ko e lau ʻa e folofola, ko e kau fefine naʻa nau liʻaki ʻa ia ʻoku totonu kae fai ʻa ia ʻoku taʻetaau. Tala mai ki he kau tangata, veesi 27, naʻa nau siʻaki ʻa e kau fefine ʻo nau vela ʻi heʻenau feohi kovi ʻaki ʻiate kinautolu pē. ʻA ia ko e ngaahi meʻa eni ia naʻe hoko mai ʻi he taimi ko ē ʻoku mavahe ai pea mei he ʻOtua moʻoni kae hū ki he ʻotua loi. Ko e ʻaho ni ʻoku fakamatala kiate kitautolu ʻa ʻetau lēsoni pea mo e folofola ko eni, tohi ʻa Paula ki he kakai Loma. ʻOku ʻai kovi e hū pea mo e lotu ki he tamapua. Pea ʻoku ou tui ko kitautolu, faingataʻa ke tau sio kitautolu ia ki he tamapua ʻoku tau hū mo lotu ki ai. ʻE lava pē ke hoko e tamapua ko ē ʻoku tau hū mo lotu ki ai, ko e koloa ʻo e māmani ko eni, ko e ongoongoa. ʻE lava pē ke hoko ʻete ngāue, pe ko e paʻanga, pe ko e tuʻunga ʻoku te maʻu ke hoko ia ko e tamapua ke tau hū mo lotu ki ai, ka ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau ako pea mei he folofola pea mo e ngaahi talanoa ko eni, ke fakamahino kiate kitautolu ko Sihova, ko ia ia ʻoku totonu ke tau hū pea mo lotu ki ai. Pea ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia, tala mai ʻoua naʻa toe maʻu ha ʻotua kehe ʻi hoku ʻao, pea ʻoua naʻa mou ngaohi ha fakatātā ke hū mo lotu ki ai. ʻA ia ko e fekau ʻuluaki ia pea mo e ua ʻo e fekau hongofulu. Ko e ʻaho Tūsite, ko e fakameleʻi kinautolu, pe ko e fakaʻuliʻi kinautolu. Ko e talanoa eni ia ʻoku kole ki he faifekau Pelikani ke ke talanoa mai ange ki he hanga ʻe he lotu tamapua ʻo ʻuliʻi ʻa e fānau ʻo ʻIsileli pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito faifekau, mālō lahi siʻono tataki mai kitautolu he ngaahi konga ko eni ʻoku tau ʻosi situʻa pea mei ai. Ka ko e fakakaukau mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito eni, tau sio ki he fehangahangai. Naʻe lave mai faifekau mo e leta ʻanenai ʻe he kau ako folofola ki he vave ngalo he fānau ʻa ʻIsileli. Te u kiʻi fakafoki pē tautolu ke tau manatuʻi ange ngaahi fakakaukau ko eni. Ko e taʻu ʻe 400 ʻenau nofo pōpula, hopoate, 400 tupu ʻi ʻIsipite. Nau ʻosi anga nautolu ki he moʻui ʻo e tōʻonga moʻui fakaʻIsipite. Ko e manatuʻi ʻe Sihova ʻenau tangi mo ʻenau toʻe, pea fai honau fakahaofi. Ko Sihova naʻa ne, manatuʻi malaʻia ʻe 10, naʻa tau ʻosi lave ki ai. Ko Sihova naʻa ne ʻomai e malaʻia ʻe 10 maʻa ʻIsipite. Ko e fānau ʻa ʻIsileli naʻa nau ʻi Kōseni. Naʻe ʻikai ke nau lave tukia nautolu ha taha ngaahi malaʻia ko eni. Fakapoʻuli ko e fonua, ulo pea maama ia ʻo Kōseni. Kutua ko e fonua, hao pea Kōseni ia. Heʻe, lango, poto, ʻo aʻu ʻo tāmateʻi e ʻuluaki foha ʻo e fānau kotoa ʻo ʻIsipite, hao pea Kōseni ia. Sai, naʻe ʻikai ke ngata pē ai, hanga leva he ʻOtua ʻo ʻave nautolu. ʻOku ou loto ke mahuʻinga ka mālie ka tautolu kau fanongo fakakaukau ko eni. Ko e ʻOtua naʻa ne ʻomai nautolu mei he nofo pōpula. Kapau te ke fakatokangaʻi e konga ʻoku tau ʻai lēsoni he uike ni, ʻoku toutou taku ia ʻo pehē ʻuluaki. Ko Mōsese, ua. Pea meia ʻĒlone mo Mōsese, pea mei he kau tākiekina. ʻA ē naʻa nau fokotuʻu e fanga kiʻi ʻotua tamapua. Tokua ko nautolu, naʻa nau ʻomi nautolu mei he nofo pōpula. Ko e taha eni e meʻa ʻoku houhau lahi ʻaupito, ʻaupito kia Sihova. Naʻe hinga ʻa Pāpilone, ko e lotu tamapua. Naʻe fakaʻauha ʻIsileli, ko e lotu tamapua. Pea ko e taha, pea naʻe lave mai e faifekau ki he fanga kiʻi tamapua, ne lava fakahalaʻi kitautolu mei heʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. ʻOku ou kiʻi taki ʻeku tokanga ki he fehuʻi ko ē naʻe fokotuʻu ko ē he konga e lēsoni ʻaho Tūsite, konga ʻuluaki. ʻOku ou fie lau atu e tohi ʻEkisoto vahe 32 veesi 7 mo e 8. Ke nofo e tali e fehuʻi. Pea naʻe folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻalu koe, pea ke ʻalu ki lalo, ki ho kakai, ʻa ia kuo ke ʻomi mei he fonua ko ʻIsipite, kuo nau fakahalaʻi ʻakinautolu. Kuo nau afe leva mei he hala ʻa ia kuo u fekauʻi ai ʻakinautolu. Kuo nau ngaohi moʻonautolu ʻa e fakatātā haka ki ha pulumui. Pea kuo nau hū ki ai, mo nau feilaulau ki ai, ʻo pehē, ko eni ho ngaahi ʻotua ʻe ʻIsileli, ʻa ia kuo ʻomi koe mei he fonua ko ʻIsipite. ʻOku tā mo liliu he Fuakava Motuʻa, tautefito ki he fekau ʻe hono tolu, ʻa e pehē ko ē he ʻOtua. ʻOua naʻa ke takuanoa e huafa ʻo e ʻOtua. He ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou totongi e hia e ngaahi tamai ki he tolu pea mo e fā ʻo e toʻu tangata. Ko e fakakaukau ko eni he lēsoni e ʻaho ko eni, ʻoku fakaeʻa heni e fuaʻa e ʻOtua. Kuo maumauʻi he fānau ʻa ʻIsileli e fekau ʻuluaki mo e fekau hono ua naʻe lave ki ai e fekau ʻanenai. Pea kuo hiki ʻenau tokanga, tokua naʻe ʻomi kinautolu mei ʻIsipite, he fanga kiʻi ʻotua ko eni ʻoku nau fokotuʻu. ʻOku ʻi ai e fuʻu meʻa mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito tonu ke tau tokanga ki ai he nofo ko eni. Tautefito kia tautolu ko eni ʻoku tau fakatokangaʻi ai ʻa e anga ʻo ʻetau hala fononga. He ko e taimi lahi ʻoku afe ngofua hotau ʻatamai, koeʻuhi ʻoku ngalo. Ki ʻIsileli, ngalo ʻiate kinautolu ko hai naʻa ne liliu e vai konā ke melie. Ngalo ʻiate kinautolu ko hai naʻa ne hanga ʻo vaheʻi e Tahi Kulokula ka nau fononga he mōmoa. Ngalo ʻiate kinautolu e pou ʻao naʻe kolosi honau vahaʻa ke malumu kia nautolu mei he fānau ʻa Felo. Ngalo ia. Mahalo taimi lahi ʻoku tau pehē ni pē mo tautolu he fononga. ʻOku ngalo ʻiate kitautolu ko ʻetau aʻu ki he tuʻunga ʻoku tau aʻu ki ai, ko e ʻofa tātā pē ʻa e ʻOtua. Ka tau fokotuʻu ʻe tautolu e fanga kiʻi ʻaitoli. Pea ko e fanga kiʻi ʻaitoli ia ʻoku ne maumauʻi ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. Fakatokangaʻi eni. Ko au Sihova ko e ʻOtua fuaʻa au. ʻOku ou totongi e hia e ngaahi tamai ki he tolu mo e fā ʻo e toʻu tangata. Tautefito kia tautolu ʻoku tau ʻilo lelei pē ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Ka tau kei mahuʻingaʻia ange pē he fanga kiʻi ʻaitoli kehekehe ʻoku ne hanga ʻo fakataleʻi ʻetau tauhi vā ki he ʻOtua. Ka ʻi he ngaahi fakaʻosi ʻaho ko ia, he hoko atu ko ē e talanoa, ʻoku ʻi ai e fehuʻi ko eni ʻoku ne hanga ʻo poleʻi koe, ke ke ʻomai ange e fakakaukau. Ko e hā leva ʻa ʻIsikeli felāveʻi pea mo e lotu tamapua, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mā. Mālō ʻaupito. He ʻoku fakatefito ʻa e tali ko eni pea mei he tohi ko ē ʻa ʻIsikeli vahe 8, veesi 1 ki he veesi 18. Ko e vahe 8 ko ʻIsikeli, ʻoku talanoa ia ʻo fakamatalaʻi ko e vīsone eni naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahā kia ʻIsikeli. ʻAve ʻa ʻIsikeli ke sio ki loto ki he temipale ko eni ko Selusalema, ke mamata tonu ki he lotu ʻaitoli ʻoku fai ko ia ʻi loto ʻi he temipale. Sai, ko e ʻaitoli ʻuluaki, naʻe pehē ko e ʻaitoli ʻo e fuaʻa, pe ko e idol of jealousy. ʻI he matapā hūʻanga ko ē ʻo e temipale, naʻe fokotuʻu ai e ʻaitoli ko eni, pea naʻa ne hanga ʻo, hangē naʻe fakatupu ai e ʻOtua ke fuaʻa ki he fānau ʻa ʻIsileli, koeʻuhinga ko ʻenau hanga ʻo fetongi ia ʻaki ʻa e ʻotua tamapua. ʻIkai ngata ai, naʻe toe hanga he ʻOtua ʻo ʻave ʻa ʻIsikeli, pehē naʻe ʻi ai e foʻi, hangē ha foʻi ava he holisi ʻo e fale, ʻo e temipale, ʻo ne sio ai ki loto, naʻe ʻi ai ʻa e lotu ʻaitoli fakapulipuli ia. ʻOku pehē naʻe ʻi ai e kau ʻeletā ʻe toko 70 naʻa nau ʻi he loki ko eni. Pea ko e holisi ko ē loki ko ia, ʻoku tā e ngaahi fakatātā, e ngaahi fanga monumanu totolo kotoa pē mo e ngaahi meʻa fakalielia. Pea naʻe lotu ki ai e kau ʻeletā ʻe toko 70 ko eni. Naʻe toe ʻomai he ʻOtua ʻa ʻIsikeli ki he ʻēlia ʻe taha ʻo e temipale, ʻoku ʻi ai e kau fefine. Ko e kau fefine ko eni naʻa nau tangi, pea nau hū ki he taha ʻo e ngaahi ʻotua ʻo Pāpilone, ʻo e fefine ko Tēmuse. Pea ʻikai ngata ai, ko e meʻa fakaʻosi naʻe hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ʻa ʻIsikeli, ʻo ʻomai ki he inside court, pe ʻi loto ko ē he fale lotu, ʻi he temipale, ʻoku ʻi ai e kau tangata ai, ʻoku nau tuʻu nautolu ʻo nau sītuʻa ki he temipale, ka nau hanga nautolu ʻo hū mo lotu ki he laʻā. ʻA ia ko e vīsone naʻe hanga he ʻOtua ʻo fakahā kia ʻIsikeli ke ne mamata ki he ngaahi lotu ʻaitoli ʻoku fakahoko ʻi he temipale ko ia ʻo e ʻOtua. ʻOku toe talanoa pē ʻa ʻIsikeli ʻi he vahe 20, veesi 1 ki he veesi 44, pea mo e vahe 22, veesi 1 ki he 12, ʻoku fakamatala ai ʻa e meʻa tatau ki he angahala ʻa Selusalema fekauʻaki mo ʻenau tauhi tamapua, pea ko e pango ʻoku lekooti ai hono fakaʻauha kinautolu ʻe Sihova, koeʻuhinga ko ʻenau lotu ʻaitoli. Sai, ʻomai leva ʻe ʻIsikeli e fakakaukau ko eni. Ko ʻete manga pē ʻo tauhi ʻaitoli, pe ko ʻete manga pē ʻo lotu tamapua, ko ʻete hanga ia ʻo fakaʻatā kita ke hoko mai mei he sitepu ki he sitepu ʻa e ngaahi angahala ʻe lava ke hoko mai ʻi heʻete fakaʻatā kita ke te lotu ʻaitoli. Kapau te tau fakakaukau pehē, ko e hā naʻe pehē ai e kakai ko eni? Hangē ko e meʻa ʻoku fakatalanoa ki ai e ongo faifekau, talu ē pea mei ʻIsipite, ʻa ʻenau mamata ki he ngāue ʻa e ʻOtua moʻui fakafou mai ʻa Mōsese, aʻu pē ʻo ʻiate kinautolu ʻa e ʻOtua. Ka ko e hā ʻoku nau pehē ai? Pea ʻoku fakatauange pē ʻe he kau ako folofola, heʻikai ke tau fihia ʻi he meʻa tatau. Pe ʻoku tau ʻataʻatā mei he tauhi ʻaitoli pe ʻikai. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi ʻaitoli fakaonopooni ia. ʻOku kehekehe e anga hono seipi mo e anga hono fōtunga. Ka ʻoku kei tatau pē founga ʻo hono tauhi. Pe ko e hū ko ē, neongo ʻene kehe hono fōtunga mo e anga ʻene hono anga. Ka ko e founga ko ē e hū, pe ko e tauhi ʻaitoli ʻoku kei tatau pē ia. Ko e hā leva ʻa e ʻaitoli? Ko e tali ko ē, pe ko e definition ʻo e ʻaitoli, ko ha faʻahinga meʻa pē ʻoku ne hanga ʻo fetongi e ʻOtua, ko e ʻaitoli ia. Kapau ʻoku ʻikai ke hoko e ʻOtua ko e senitā ia e moʻui, ʻe hū mai leva e fanga kiʻi ʻotua kehe ia ʻo nofo ʻi heʻetau moʻui. Naʻe ʻosi kiʻi lave mai e faifekau fefine ʻanenai ki he ʻaitoli ko ē ʻoku tau tauhi, pea ko e ʻaitoli fakaonopooni te u kiʻi lisi atu, e ʻaitoli ʻe 10. ʻUluaki, Facebook. Ua, paʻanga. Tolu, e ngāue. Fā, ko e TV, kau ai e Netflix mo e hā fua e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻo sio faiva. Nima, ko e music. Ono, tuʻunga he ngāue. Fitu, politiki. Valu, ko e pride. Hiva, sōpingi. Hongofulu, ko e fāmili. ʻA ia, ko e definition ko eni e ʻaitoli, ko e hā pē ha faʻahinga meʻa ʻoku ne hanga ʻo fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua, ko e ʻaitoli ia. Pea ʻoku hanga leva he meʻa ko ē ʻoku ne hanga ʻo fetongi e tuʻunga ʻo e ʻOtua ʻiate kitautolu, ʻoku ne hanga leva ia ʻo fulihi hotau ʻulungaanga. Hanga leva ia ʻo fulihi ʻetau fakakaukau. Pea ʻoku toki fika tolu, fika fā, fika nima mai leva e ʻOtua ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ē naʻa ku hanga fakalau atu hangē ko e Facebook, ko e paʻanga, ko e sipoti, ko e. ʻOku sai pē nautolu ē ʻiate kinautolu. ʻOku sai ngāue ke maʻu e paʻanga, ʻoku sai e nofo he fale lelei, ʻoku sai ʻa e meʻalele lelei. Ka, ko ʻene ʻalu hake pē ngaahi meʻa ko eni ʻo muʻomuʻa ia ʻiate koe ʻi he ʻOtua, pe fakamoleki ange ho taimi ʻoʻou, ʻo lahi ange ia hoʻo fakamoleki ʻi hoʻo lotu mo e lau e folofola, ko ʻene ʻaitoli leva ia. Ko e lēsoni leva eni ʻoku tau ako pē mei he meʻa ko eni. ʻOua pē naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau hanga ʻo fakamuʻomuʻa ha faʻahinga meʻa he moʻui ko eni ʻi he ʻOtua. Manatuʻi ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu he moʻui ko eni, ko e meʻa pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e ʻoho fononga pē ia kiate kitautolu, ko kitautolu ko e kau tauhi pē. Ka ʻoua pē naʻa ha taimi ʻoku tau hangē ko e fānau ʻa ʻIsileli, tau ʻiloʻilo pau e ʻOtua moʻui mo e lelei, mo e tāpuaki kuo ne fai maʻa kitautolu. Ka ʻoku tau kei hanga pē kitautolu ʻo ʻomai e ngaahi meʻa kehe ʻo fakamuʻomuʻa ʻi he ʻOtua. ʻOua pē naʻa ha taimi ia te tau aʻu ki ha tuʻunga pehē. Tau hoko atu muʻa ki he ʻaho Pulelulu, ʻoku fakalea pehē, God's righteous wrath. Faifekau Fine, ka tau talanoa mai angē ki he houhau ʻa Sihova, pea mo e tali ʻa Mōsese. Pea ko e hā ha faʻahinga lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Ko e talanoa eni ʻoku tau fanongo ki ai pea mei he faifekau, ia meia koe ʻEletā. Fekauʻaki pea mo e fānau ʻa ʻIsileli, pea mo ʻĒlone, ʻi he ngaohi ʻo e pulu koula pea hū ki ai e fānau, ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Talamai naʻe folofola ʻa Sihova ia kia Mōsese ʻi he moʻunga pea ne talaange, kuo u mamata au ki he kakai pea vakai, ko e kakai kia kekeva ia. Pea ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ia e meʻa naʻe hoko. Pea ne talaange kia Mōsese. Kapau te tau sio ki he ʻEkisoto vahe 32 veesi 7. Naʻe hanga ʻe Sihova ia ʻo ngāueʻaki, talaange Mōsese, ko ho kakai. ʻA e fānau ʻIsileli naʻe ui pē ia ʻe he ʻOtua. Ne tau talanoa foki he ngaahi lēsoni kimuʻa naʻe ngāue pē ʻOtua hangē ʻa Mōsese ko e ʻOtua kia Felo. Pea ko eni ʻoku talaange ʻe he ʻOtua ia ko ho kakai kia Mōsese. ʻA ia naʻa ke ʻomi mei he pōpula ʻIsipite. Kuo nau feilaulau kinautolu mo nau hū ki he pulu koula. Ko e finangalo eni ʻOtua ʻi heʻene houhau. ʻA ia ʻoku pehē ko e houhau māʻoniʻoni nai pe ko e houhau haohaoa. Naʻe finangalo ʻOtua ia ke fakaʻauha e fānau ʻIsileli. Talaange ʻOtua tuku ai pē au koeʻuhi ke tupu pē ʻo vela ʻeku tuputāmaki kiate kinautolu. Pea koeʻuhi ke u fakaʻauha ʻa kinautolu, pea te u fakatupu ʻiate koe ʻa e puleʻanga lahi. Finangalo ʻOtua ke fakaʻauha ʻIsileli ka toe fakatupu pē puleʻanga ia meia Mōsese. Ko e tali mālie ʻa Mōsese naʻe fai ko ē ki he ʻOtua. Veesi 7 naʻe talaange ʻe he ʻOtua ko ho kakai. Talaange ʻe Mōsese ia. ʻE Sihova, ko e hā ʻoku tupu ai ʻo vela ho houhau ki ho kakai. Talaange ʻe Mōsese, ʻoku ʻikai ko ʻeku kakai, ko ho kakai. Pea talaange leva ʻe Mōsese, ko e kakai ko eni ʻoku ʻikai ko ha kakai ʻaʻaku, kakai ʻaʻau Sihova, naʻa ke ʻomi ki mei he pōpula. Pea kapau te hoko e palopalema ko eni, ʻe fēfē e sio mai ʻa ʻIsipite. Naʻa ke ʻomi pē kakai ko eni ia ke fakaʻauha kinautolu he moʻunga pe ko e toafa. Pea naʻe fakahoko ʻe Mōsese ʻa e taukapo mo e kole ki he ʻOtua ne talaange. Tafoki mei ho houhau, pea lolou ʻi he kovi ni ki ho kakai. Pea hanga leva ʻe Mōsese ʻo fakamanatu heni ki he ʻOtua. Manatu ki hoʻo kau tamaioʻeiki ʻa ʻEpalahame, mo ʻAisake, mo ʻIsileli. ʻIkai ke ngāueʻaki ʻe Mōsese ia ʻEpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Ka naʻe ngāueʻaki ʻe Mōsese ʻa ʻEpalahame, ʻAisake pea mo ʻIsileli, ko e ʻuhinga ko e fānau ena ʻa ʻIsileli eni ʻoku nau talangataʻa ko eni mo hū ki he ʻotua tamapua. Pea fakamanatu ʻe Mōsese ki he ʻOtua e fuakava ko ē naʻe fai, pea ne talaange, ʻa e fonua ko Kēnani, pea ne talaange ko e hako ʻe hangē ko e fetuʻu ʻo e langi. Pea ʻoku tala mai leva ʻe he folofola kiate kitautolu naʻe lolou e finangalo ʻo e ʻOtua, veesi 14 ia. Pea tala mai foki kiate kitautolu ko e houhau fakaʻotua ʻo e tali ʻa Mōsese, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. ʻOku fiemaʻu pē kitautolu, tau hoko pē ʻi he fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni ko e kau taki, ko e kau Mōsese, ko e kau ʻeletā, ko e kau faifekau. Pea ko e taimi ko ē ʻoku hoko ai e palopalema, ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau tuʻu taukapo ki he ʻOtua, ki he kakai. Taukapo mahuʻinga ʻena naʻe fai ʻe Mōsese. Pea naʻa tau lau he veesi lauloto, naʻe taukapo ko ia naʻe aʻu pē ke talaange ʻe Mōsese, kapau ʻe toʻo hoku hingoa ʻoʻoku mei he tohi moʻui, toʻo ʻa ia kae fakamoʻui ʻa e kakai. Fiemaʻu pē ke tau maʻu e ʻofa ko eni ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Neongo naʻe hanga ʻe ʻĒlone ʻo fai ʻa e ngaahi, naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai, ʻa e ngaahi excuse ki he meʻa naʻe hoko. Ko e kakai, ko e kakai ʻoku kovi, nau kovi pē nautolu ia. Pea talaange ʻe ʻĒlone ia ʻi he veesi 24, ko e kakai ko eni naʻa nau talaange ke ʻomai e koula. Pea naʻa ku lī pē au e koula ki he afi, pea hoko ia ko e pulu. Ko e taha eni e ngaahi loi mahuʻinga kovi ʻaupito naʻe fai ʻe ʻĒlone. ʻA ia eni naʻe mana pē ia. Naʻe ʻomai pē koula ia ʻo lī ki he afi, pea hoko ia ko e pulu. Ko ʻene fakamatala ia he veesi 24. Ka tala mai ia kiate kitautolu he kamataʻanga ʻo e vahe, ko ia ia naʻa ne hanga ʻo haka pea ne hanga ʻo fakafuo. Ka ko e meʻa mahuʻinga naʻa tau talanoa ki ai he fehuʻi naʻe ʻomai, ko e houhau ʻo Sihova mo e taukapo naʻe fai ʻe Mōsese, pea ʻoku fiemaʻu pē ia ke tau hangē pē ko Mōsese ʻi he ngāue ʻoku tau fai, ke tau feinga pē ʻi he lahi taha ʻi he ʻofa mo e tokoni ʻoku tau fai, ke tau aʻusia ai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ki he kakai, kae maʻu pē ia he feohi vāofi pea mo e ʻOtua. Pea kau pē kani. Talanoa mai ange ki he leaʻi ʻe Mōsese ʻa ʻĒlone, pea mo e tali ʻa ʻĒlone, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. ʻE faifekau mo e ʻeletā mo tākiekina, ʻikai ke u faʻa tatali ke u aʻu ki he foʻi konga ko eni. He foʻi konga ko eni ʻoku ne hanga ʻe ia ʻo fakangofua mai tautolu kau tākiekina, mai ʻetau laiseni. Ne hanga ʻo ʻomai e laiseni ke tau leaʻi hotau kaungā tataki. Leaʻi he meʻa ko ē ʻoku totonu. Naʻe ʻikai ke faʻa fakamaʻumaʻu ʻa Mōsese ia. Kapau te tau vakai ki he veesi 21 ki he 24, vahe 32. Pea naʻe pehē ʻe Mōsese kia ʻĒlone. Ko fakaʻamu ke tau fanongo ki he touni, ki he touni ko ē naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese. Ko e hā naʻe fai ʻe he kakai ni kiate koe? ʻA ia ko e meʻa ko ē naʻe mahino kia Mōsese, ko e tangata angalelei pē ʻa ʻĒlone ia. Tangata sai pē ʻa ʻĒlone, he fakakaukau ko ē ʻa Mōsese. He ko ʻĒlone eni naʻe lea ko ē maʻa Mōsese. Ko ʻĒlone naʻe talaange he ʻOtua te u fekau ke lea maʻau. Fanongo ki he lea ko ē ʻa Mōsese, ko e lea naʻe ʻa Mōsese. Ko e hā naʻe fai ʻe he kakai ni kiate koe? ʻA ia ko hono fakalea ʻe taha. Ka meʻa ʻoku ke fakaongoongo ai kia nautolu. Hoko atu ʻa Mōsese. Kuo ke ʻomi ai ʻa e angahala lahi pehē ni kiate kinautolu. Ko e fakangofua ko ē ʻe ʻĒlone ko e meʻa ko ē ke hanga he kakai ʻo convince ia ki he meʻa naʻe fai, talaange leva ʻe Mōsese. Kuo ke ʻomi ai e angahala lahi ki he kakai. ʻIloʻi pē ʻe Mōsese e meʻa naʻe fai ʻe ʻĒlone. Ko e fehuʻi ē. ʻOku toe mālie ange e tali ʻa ʻĒlone ia. Pea pehē ange ʻĒlone, ke ʻoua naʻa tupu ʻo vela lahi ʻa e ʻita ʻa hoku ʻEiki. ʻOku ke ʻiloʻi ʻa e kakai. ʻOku pau pē honau loto ki he kovi. He naʻa nau pehē mai kiate au, ngaohi hatau ngaahi ʻotua. ʻA ia ʻe muʻomuʻa ʻiate kitautolu. He koeʻuhi ko e Mōsese ni, ko e tangata naʻa ne ʻomi ʻa kitautolu mei he fonua ko ʻIsipite. ʻOku ʻikai te tau ʻilo pe kuo ʻi fē ia. Pea ne u tala kiate kinautolu, Ko ia fuli pē ʻoku ʻi ai haʻanau koula, ke nau motuhi ia, pea naʻa nau tuku mai kiate au, pea naʻa ku sī ia ki he afi, pea naʻe haʻu mei ai ʻa e pulu mui ni. Naʻe lave ki ai e faifekau ʻanenai ange. Ko e mahalo te ke mālie, hanga pē ʻe Mōsese ʻo ʻai ʻa ʻĒlone, ke ʻomai ki tuʻa e ngaahi fakakaukau ko ē naʻe filioʻi ko ē ʻi loto. He ko e kamataʻanga, talanoa ki ai e faifekau, naʻe tānaki mai koula, haka, pea tā ʻe ʻĒlone, fakafuo ʻe ʻĒlone, ke maʻu e pulu koula. Ko e tali ko ē ʻa ʻĒlone, naʻe lī pē koula ki he afi, pea maʻu mei ai e pulu mui. Ko e taimi ko ē ʻoku tau, ʻoku mahuʻinga hoʻo lēsoni tau ako mei ai. Tau fakatonga. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fai angahala ai, pe ʻoku tau fai ʻa e kovi. Ka ʻikai ke tau tafoki leva fakatomala, te tau feinga ke fakatonuhiaʻi, pe te tau feinga ke fakatonuhiaʻi, ʻe toe mamaʻo ange ai, ʻe toe loloto ange ai e kovi te tau fai. Mahalo pē ʻoku tau ʻosi ʻafungia tole meʻa tatau. Lēsoni eni ʻoku ou ako mei he fakakaukau he pōtalanoa e lēsoni. ʻUluaki, ʻoku totonu ke tau lea ki he taimi ʻoku fehālaaki ai ʻetau kau tākiekina. ʻOua ʻe fakalongolongo. ʻOua ʻe fakalongo. Kae lea ʻaki e ʻofa. Ko hono ua, kapau leva ʻoku ke fehālaaki, ʻoua ʻe kumi hūfanga. ʻOua ʻe kumi ha kalofanga. He ko e lahi ange ko ē hoʻo kumi kalofanga, ko hoʻo tō ange ke toe loloto ange e faianga. Mōsese, talaange ʻe Mōsese, ko e kakai. Toe talaange ʻe Mōsese, naʻa ku tānaki pē koula ʻo lī ki he afi, pea ko e haʻu ʻa e afi ʻo haʻu ko e pulu mui. ʻĒlone. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. Ko ʻetau tō pē ki he faiangahala, tau manatuʻi e tokotaha ʻoku ne fai hotau fakahaofi. Tau vete he talanoa ki ai e kosipeli. ʻOku moʻoni mo angatonu ia, ke ne fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku vete ʻenau ngaahi angahala. ʻA e fakaʻosi eni ʻe ongo tangata, ʻoku ʻomai kiate kitautolu e fakakaukau ko ia. Fakalaloa, fakalelei, pe mo e hū. ʻEletā, talanoa mai ange ki he lotu hūfia ʻa Mōsese, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. ʻOku tui pē, ʻe ongo faifekau pea pehē ki he kau fanongo. Lēsoni lahi ʻoku tau ako pea meia Mōsese. ʻOku ʻikai ko e toki hūfia pē eni ʻe Mōsese e fānau ʻa ʻIsileli he aʻu mai ki he konga ko eni. Talu pē ʻenau fononga mai pea mei ʻIsipite. Tuʻu vahaʻa ʻa Mōsese pea mo e kakai. Kapau naʻa ka toe faingataʻa ange. ʻOku tui pē au ia ʻoku, pe ko e hā eni ha fakakaukau ʻa Mōsese. Ne hanga ʻo tauteaʻi e kakai. Tākiekina ʻa Mōsese e meʻa kotoa pē tala ki he ʻOtua. Meʻa kotoa pē tala ki he ʻOtua. Fai ai e hū, mo e fakalaloa pea maʻa e kakai. Pea ko e ako ia kiate kitautolu. Hangē ko e meʻa ko ē, ko e fakatalanoa mai ki ai e faifekau. Ka ko e konga mahuʻinga eni ko ē, ʻoku toʻo pē mei he ʻulu e lēsoni ʻi he uike ni. ʻA e fakaholomui pe ko e fakafepaki ko eni ʻa e kakai ki he ʻOtua. Pea hoko leva ʻa Mōsese, ko e fakalaloa. Hangē pē ko e ngaahi meʻa ʻoku tau talanoa mei ai, he meʻa kotoa pē fakamotuʻa, ʻoku tākiekina kotoa pē, tuhu kotoa pē kia Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku fakatefito e tali ko eni pea mei he veesi tefito ko ia ʻo e akoʻanga uike ni. Tuku pē ke u toe lau atu. Vahe 32, veesi 30 ki he 32. Pea pongipongi ai naʻe pehē ʻe Mōsese ki he kakai, kuo mou fai ʻa e angahala lahi, pea ko eni, te u ʻalu hake kia Sihova, heiʻilo pe te u lavaʻi ke fai ʻa e fakalelei ʻi hoʻomou angahala. Pea naʻe toe ʻalu ʻa Mōsese kia Sihova ʻo ne pehē, ʻOiauē, kuo fai ʻa e angahala lahi ʻe he kakai ni, pea kuo ngaohi honau ngaahi ʻotua koula. Ka ko eni, kapau ʻe lelei te ke fakamolemole ʻenau angahala, pea kapau ʻe ʻikai, ʻoku ou kole kiate koe, tāmateʻi au mei hoʻo tohi ʻa ia kuo ke tohi. Tau sio ki he kehekehe lahi ʻa Mōsese pea mo ʻĒlone. Hangē ko e meʻa ko ʻetau talanoa ki he akoʻanga ko eni ko ʻĒlone, kiʻi māmālohi mai pē ko e pressure ko e kakai, tui ai pē ki ai, ʻalu ai pē. ʻIkai ke tatali pe tala kia Sihova ʻa e meʻa kuo hoko hangē ko Mōsese. Ka koeʻuhi ko e angatuʻu ko eni ko ē naʻe fai he fānau ʻa ʻIsileli, naʻe meʻa fakamanavahē naʻe hoko ia ʻi he veesi 28. Tala mai naʻe mate e fuʻu kakai tokolahi, naʻe aʻu toko 3000 nai ʻa e fakafuofua ki he kakai ko eni ko ē naʻe mate. Pehē he veesi 30, kuo mou fai e angahala lahi, pea ko eni, te u ʻalu hake kia Sihova. ʻOku ʻikai ko e toki, ko e hili pē ʻene foki hifo eni ko ē ʻa Mōsese. Talaange ʻe Mōsese, te u toe ʻalu kia Sihova. Heiʻilo pe te u lavaʻi ke fai ʻa e fakalelei ʻi homou angahala. Tā neʻineʻi pē ke ui ʻa Mōsese ko e taipe ʻo Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko ʻene lotu hūfia ko ē naʻe fai. Pea hangē ko e lave ʻa e veesi, pea kapau heʻikai te ke hanga fakamolemoleʻi ʻa e kakai ni, pea ke toʻo ai koe hoku hingoa mei he tohi ʻo e moʻui. Ko ʻene fakahaaʻi mai ʻa e lahi fau ʻa e ʻofa ʻa Mōsese ʻi he kakai ko eni. Fēfē kitautolu ʻi he ngaahi ʻaho ni? ʻOku tau fai nai ha lotu hūfia, ko e ʻuhinga ko hotau fili, ʻoku tau lotu hūfia nai ha kakai ʻoku nau lauʻikoviʻi kitautolu. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Mōsese, talangataʻa e kakai, ʻikai pē ke nau fai ki he tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ka naʻe kei loto pē ʻa Mōsese ke ne hanga ʻo kole ha meesi maʻa e kakai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū maʻau pea mo au. Lolotonga ʻetau tuʻunuku ki he mate, ʻetau angahala. Hangē ko e meʻa naʻe lave ki ai e fekau he veesi ʻanenai, kakai kia kekeva, ʻalu pea mo foki. Ka naʻe ʻikai hanga ʻe Sīsū ʻo tuli taupaua ʻa ʻetau talangataʻa. Naʻe kei hoko pē ʻa Sīsū ko e fakalaloa kiate koe ʻo pekia maʻau pea mo au. Pea ʻoku ne kei hoko pē ko e fakalaloa maʻa koe pea mo au ʻi he fale fehikitaki ko ia ʻi he langi. ʻIkai foki ke fakamatala ʻe ʻEkisotosi pe ko e hā e fuoloa ʻa Mōsese pea mo e ʻOtua ʻi heʻena fetaulaki ko ē fepōtalanoaʻaki. Ko e meʻa pē ʻoku tala mai, naʻe ʻaho ʻe 40 he moʻunga. Ka ʻoku ʻikai ke ʻilo pe naʻe ʻaho ʻe 40 kakato ia ʻi ai ʻa e ʻOtua mo Mōsese pe ʻikai. Ka ko e fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he veesi 32. ʻA e foʻi lea ko eni ko e fakamolemole. Ko e foʻi lea ko eni fakamolemole, ʻoku liliu mai ia mei he foʻi lea ngāue, foʻi veape. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ko e fua, pe ko e toʻo, ko e bear, pe ko e carry, ē? ʻA eni ʻoku ʻasi, ʻoku lekooti ʻe ʻAisea vahe 53 veesi 4 ʻoku pehē, ko e moʻoni kuo ne toʻo kiate ia ʻa ʻetau ngaahi vaivai, ʻo ne fua ʻetau ngaahi mamahi, ka naʻa tau mahalo kuo tautea mo taaʻi ia mei he ʻOtua pea mamahiʻia. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ʻa ʻAisea kia Sīsū. Hanga ʻe Sīsū ʻo fua ʻetau mamahi, fua ʻetau angahala. ʻA ia ko e foʻi veape ko ē ʻoku ngāueʻaki ko ē he vahe 32, veesi 32, he talaange ʻe Mōsese ke ke fakamolemoleʻi ʻa e kakai, ko e foʻi ʻuhinga tatau ia ko eni ʻa eni ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻAisea ʻi he vahe 53 veesi 4. Talanoa ki he fakamolemole pea mo e fakamoʻui, pea mo e lahi ʻo e totongi huhuʻi naʻe fai ʻe Kalaisi maʻau pea mo au. Naʻe hanga ʻe Mōsese ʻo kole ki he ʻOtua ke ne hanga fua ʻa e angahala ʻa e kakai. Pea hili pea mei ai, pea mei he taimi ʻo Mōsese, ʻosi mei ai e taʻu ʻe lauiafe, pea toki hoko mai ʻa Sīsū. Pea ko e founga eni, naʻe hoko mai ai e fakamolemole ʻa e ʻOtua, fakafou mai ʻia Sīsū. Pea ko eni pē founga hotau fakamolemoleʻi. There's no other way. ʻIkai pē toe ha founga ia ke fakamolemoleʻi ai hoʻo angahala mo ʻeku angahala, ʻoku taha pē ko Sīsū Kalaisi pē. Ko e fehuʻi ke fakaʻosi ʻaki ʻeku tali. ʻOku hounga nai ʻa e feilaulau naʻe fai ʻe Kalaisi pe ʻikai? Fiemaʻu pē ke tau fakakaukau lahi ki ai. Pea ʻoku fiemaʻu pē ke tau tali ʻa e fehuʻi ko ia. Ke tau tali ʻa Kalaisi. Ko e fakalaloa ia kiate koe pea mo au. Pea ʻoku ʻikai ngata ai, ko e lēsoni ke tau ako pea mei he talanoa, mei he fehuʻi ʻoku ʻomai kiate au. Ke tau hoko kitautolu, tau pehē pē ko ha fakalaloa kitautolu ki ha niʻihi kehe. Ke tau lotu ki he ʻOtua ʻo kole ke fakamolemoleʻi ha niʻihi ʻoku nau fai kovi pe lauʻikoviʻi kitautolu hotau fili, tau lotu ke ʻai ha tāpuaki ki ha niʻihi kehe. Kae kehe, tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻetau akoʻanga ʻo e uike ni, te u ʻoange ki he kau faifekau fefine ke fakaʻosi mai e konga ko ia, pea ke fakamāopoopo, pea ke lotu tuku mai ai pē. Ke talanoa mai ange ki he ʻofa ʻa e ʻOtua ki he tokotaha ko ē ʻoku fai angahala, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pea mei ai. Mālō ʻaupito, ʻEletā. ʻOku mahino pē kiate kitautolu pea mei he folofola, ko e ʻOtua ia ʻoku fehiʻa ia ki he angahala, ka ʻoku ʻofa ia ki he tokotaha fai angahala. Tala mai naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, naʻe foaki hono ʻAlo ke pekia koeʻuhinga ko kitautolu, pea ko ia ko ē ʻe tui kiate ia ke ʻoua naʻa ʻauha, kae maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua ki he taha kotoa pē kuo fanauʻi ʻi he māmani ko eni. Ka neongo ʻene fehiʻa ki he angahala, ka ʻoku ʻofa ki he tokotaha angahala pea mo e fakaʻamu pē ke tafoki pea mo fakatomala. Ko e lēsoni mahuʻinga ia ʻoku tau ako, pea ʻoku ou tui pē ko e ʻoku mahuʻinga ke tau ʻilo ʻa e taki lelei ʻi he siasi ʻo e ʻEiki. ʻOku fiemaʻu pē ia ke ʻoua te tau mix pe fefiohi fakataha ʻa e moʻoni pea mo e loi. ʻOku fiemaʻu pē ia ke tau hoko ko e taki fefeka hangē ko Mōsese, ʻo ne loto pē ke foaki ʻa ʻene moʻui ki he kae moʻui ai ʻa e kakai. Pea ʻoku fiemaʻu leva ke tau maʻu ʻa e ʻofa ko eni, pea ʻoku mahuʻinga lahi ia ke tau maʻu ʻa e ʻofa he ko e ʻOtua, ko e ʻofa, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō ki he pōpoaki ʻoku ke tuku kiate kimautolu ʻi he ʻaho ko eni. Tuku pē muʻa ke hoko pē ʻa e folofola, ko e tūhulu pē ia ke huluhulu e fononga ʻoku mau fai mei taimi ki ʻitāniti. ʻIa Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, ko e ngataʻanga ia ʻetau ako folofola ki he uike ni. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō lahi ʻaupito kiate kimoutolu ʻi hoʻomou meʻa mai. Te u ʻoatu pē fakaafe ke mou meʻa mai ʻi he taimi tatau pē ʻi he uike kahaʻu, ka mou meʻa ā, toe ʻofa atu.